Tekwanonhwerá:tons kaié:ri nikawerá:ke. Kwanorónhkwa. Niá:wen. Wa'tkwanonhwerá:ton. Í:'i ò:ni kwanorónhkwa. Tesewá:ton ki' thí: ió:kweh teiowé:rare', nè:'e tsi tewakatonhwentsó:ni atié:na' ne akwé:kon ohsohkwa'shòn:'a. Niá:wen. Tóta, ka' nón: níhse's? Tsi kanonhsí:io í:ke's. Tóta, ka' nón: níhse's? Ohnà:ken ne tiok nahò:ten' atiarèn:ta í:ke's. Tiok nahò:ten' atiarèn:ta. Enwá:ton ken takhsnié:nen? Hé, satkáhtho. Atiarèn:ta niwahsohkò:ten ken ne kí:ken sewahió:wane'? Iah ken tè:ien's ne Tóta. Atiarèn:ta niwahsohkò:ten ken ne kí:ken só:ra? Iah ken tè:ien's ne Tóta. Atiarèn:ta niwahsohkò:ten ken ne kí: onon'onserakó:wa? Hén:, ken í:ke's. Kwé, kwé, Tóta. Kwé. Wa'konia'tatshén:ri'. Kwé. Kwé, kwé, Tóta. Wa'káttoke' tsi iah tesahsohkwaienté:ri's. Enkonrihónnien. Ah, hé. Nahò:ten' tesahkawíhta' nòn:wa wenhniserá:te'? Ohsohkwa'shòn:'a takohawíhta'. Nia'tewahsóhkwake iokennó:ron. Kaié:ri nikawerá:ke iowerarátie's tsik nón: ieiótie's. Oh, hé. Onekwénhtara, otsì:nekwar tánon' atiarèn:ta. Onekwénhtara, otsì:nekwar tánon' atiarèn:ta. Ah, tánon' ne kí:, atiarèn:ta niwahsohkò:ten. Ah, ok ne kí:. Atiarèn:ta ken niwahsohkò:ten ne kí: só:ra? Iah atiarèn:ta té:ken. Ioiánere'. Ok ne kí: sewahió:wane', atiarèn:ta ken niwahsohkò:ten? Iah atiarèn:ta té:ken. Né: karihón:ni iah óksa'k tekonia'tatshénrion. Iah tewakaterièn:tare' oh niwahsohkò:ten ne atiarèn:ta. Ah, ohsohkwa'shòn:'a tsik nón: nikáien. Nek tsi tiotierénhton, skennen'kó:wa ken? Hén:, skennen'kó:wa, ok ní:se'? Ah, ioianerátie'. Skanon'ónsera. Tekanon'onserá:ke. Áhsen nikanon'onserá:ke. Kaié:ri nikanon'onserá:ke. Wísk nikanon'onserá:ke. Kaié:ri nikanon'onserá:ke. Áhsen nikanon'onserá:ke. Tekanon'onserá:ke. Skanon'ónsera. Nòn:wa entiátswa'te' ohsohkwa'shòn:'a iontswa'táhkhwa'. Tenkateròn:weke' tánon' kèn:tho enkátien. Enkáhsete' tsi niió:re 10. Áhsen niiorì:wake ahsetshén:ri' ne atiarèn:ta niwahsohkò:ten. Sok entéhshawe' kèn:tho tánon' atekhwahráhne íshren. Hao' ki'. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk, ià:ia'k, tsá:ta, sha'té:kon, tióhton, 10. Á, ioiánere'. Hátskwi. Énska, tékeni. Ó, áhsen. Nió: tsi sattókha' ki' seksà:'a. Niá:wen. Okay. Hao' ó:nen ahsetshén:ri' teiorì:wake otsì:nekwar niwahsohkò:ten. Á:re' enkáhsete'. Wentó:re' ne thí: nek tsi enkate'nién:ten. Otsì:nekwar. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk, ià:ia'k, tsá:ta, tsá:ta tánon' ahsén:nen, sha'té:kon, tióhton, 10. Oops. Okay. Énska. Hé, ka' ne ó:ia'? Akwatià:tawi. Aha, tékeni. Ioiánere. Okay, nahò:ten nòn:wa? Wísk niiorì:wake tánon' onekwénhtara niwahsohkò:ten tewakatonhontsó:ni. Okay, á:re' entkáhsete'. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk, ià:ia'k, tsá:ta, sha'té:kon, tióhton, tióhton tánon' ahsén:nen, sok ó:nen, 10. Okay. Tóka' tkátho. Okay, entkáhsete'. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, tánon' wísk. Há, ioiánere. Niió:re tsi seweién:te'. Shé:kon, shé:kon, shé:kon. Iah. Entà:'on ó:nen akwé:kon entsitiateweién:ton. Í:se' nè:'e atiarén:ta aorihwa'shòn:'a ensateweién:ton tánon' ì:'i onekwénhtara enkateweién:ton. Thò:ne ó:nen tetsá:ron entiateweién:ton ne otsì:nekwar niwahsohkò:ten aorihwa'shòn:'a. Hao' ki'. Tho nitení:ier. Tsi niiontkonhwaró:roks nikahá:wi, eksà:'a iontateweiennén:ta's. Oh nahò:ten aiontatón:ni? Teiontewaiahrà:ne. Wahtahkowá:nen teionrahtà:ne. Iontateratsken'tón:ni. Iontkontonhnékhons. Iontenawirahónta's. Iakonekwenhsotsì:reks. Ó:nen tá:ne ne tehniiáhse rontatén:ro. Tsítsho tánon' Ráskan. Sewate'nikonhró:ri tánon' sewatate'nikòn:rarak. Tasatáweia't. Ó:nen ia'káhewe' aionkhinatahré:nahse'. Kwe', nahò:ten iesá:iats? Ó:nenste ióntiats tánon' ne kí:ken khe'kèn: Osahè:ta. Kwe kwe. Tóta, tsi niiontkonhwaró:roks ken, akwé:kon tehonatahkwenniaierónnion? Tóhsa setshà:nik Ohkwá:ri, ne kí:ken ne áhsen nikontenò:sen. Ó:nenste, osahè:ta tánon' onon'ónsera. Ne kí:ken ne tionhéhkwen, ionkhinòn:ta tánon' ionkhi'nikòn:rare'. Kheia'tí:saks ne ó:ia' onkwatenò:sen, Onon'onsera'ón:we. Thí:ken ionkwe'táhetken wata'én:naras kahehtá:kon niahà:ie' tánon' ia'akoia'ténhawe'. Iah tetsiakhiia'tatshénrie's. Hátskwi, nahò:ten wa'konhró:ri', wata'én:naras ketshá:nis. Wata'én:naras. Wa, ta, én:, na, ras. Wata'én:naras. Tóhsa setshà:nike', sahsótha kèn: í:iens, tánon' sénha wake'shatstenhserowá:nen tsi ní: ne wata'én:naras. Tóhsa setshà:nike', ion'wé:sen nó:nen tsi niiontkonhwaró:roks nikahá:wi. Ó:, kóh kèn:'en, wa'kwaia'tatshén:ri'. Ó:nen tsi ionkwáhterons, ónhka tsi iontkonhwaró:roks onon'ónsera ahonnón:ni'. Iah, iah thé: teiontié:ren, akwé:kon ioianerátie. Kí: iakorihwaié:ri iakón:kwe ionke'nikòn:rare'. Kwahsón:te wa'kheia'tatshén:ri'. Iakotkarhatenionhátie tsi ionontáhere'. Wata'én:naras iakóhsere'. Tatié:na' tiohió:tsis tánon' iahonkwá:ti'. Wa'tehkwá:te' ne wata'én:naras. Óksa'k eh tho wa'kawistanà:wen'. Tsi ní: tóka' iohrowá:taia'k tánon' kakshaháhe'. Tóta, iah ó:nen tesketshá:nis, nè:'e tsi wátien ne aonhà:'a tie'shátste' ne iako'nikonhratshà:ni Tóta tsi niiohontsá:te'. Hao' ká:ts, tewataté:kon tánon' tewatóhetst. Ka' nón: wésewe'? Kanonhsésne wa'ákwe'. Tehontenonhwerá:tons ne kaienthóhkwen. Akwé:kon entionkhirihwakwénienhste'. Hen, tiótkon ne kanenna'kè:ne, akwé:kon ne onkwehón:we ahontia'tarò:roke'. Teionkhinonhwerá:ton tsi tiakhiiá:wis ne kákhwa, ne tsi niióhseres aó:wen. Hánio ká:ts tsítewe'. Hen, tho ni' ní:'i wa'ákwe'. Tánon' aiakwatshennón:ni' ne ní:se' aétewe'. Ohkwá:ri, táhsa thí:ken kákhwa wa'kón:ni'. Akwé:kon ne onkwehshòn:'a áieke' tsi kawistóhtha' í:wa. Skóha. Onekwénhtara, otsì:nekwar tánon' otiarén:ta. Ne shà:ka tsi ní: ne otsì:nekwar ó:nenste, onekwénhtara osahè:ta, tánon' ne otiarén:ta onon'ónsera. Hen, hen. Kanonhsésne. Ka, nonh, sés, ne. Kanonhsésne. Hao' ki' tewakwé:kon, kwe' kanonhsésne wétewe'.